का रे सोरा, दन भर बेशा सरावे का रे, स्कूल नी जावती? अरे बासा, स्कूल तो मी दपोरा जावा, हांज का तो बेशा सरानी पड़ेगे। का रे लिपण, ने तू तो हेमू को स्कूल नी जाई रो का रे, तने के स्कूल उजमी दियो कई? का बासा, मु स्कूल जाऊंगा तो मारी बेशा थी सरावगा कई? मां बाई ने मां जीशा तो सोयाबीन काढ़ी रिया ने काटी रिया। अब अणा बेशा के सारो कुण काटे? जो सारो काटवा बगे तो मु बेशा सरई रो। तो का रे गगनिया हरी का, चार चार पांच पांच बार थारी बेशा मारे सोयाबीन में वरीगी। मैं हेटा आड़ी मारा सोयाबीन आल उबा है। मैं सब हेड़ा के मेरे मेरे सब सोयाबीन खाई गी थारी बेशा। हैं? बके सराना बेशा है। बेशा सरावा की मना कोनी। कम ती कम लोगा के वारो तो मत के। ओ बासा, माकी बेशा नी वरी थाके सोयाबीन में। गाया आई गी वेगा, नील गाया गणी है, राते गाया सरे यां। मी तो बेशा अबार लाया 20 मिनट व्या ने, माकी बेशा तो हाल थाके खेत तक गई कोने वरी गी। आज पहली बार दोना खेता में सरावा लाया मी ने। का रे पीरिया, थारे मुंडो घणो कतनी हरी को साले का रे, हैं? बके बोल बके, थारा बाप ती भी 20 साल मोटो हूँ, हैं? जीशा के के बा की रो मो तू का रे, मु बा है कई? बके बोल, बके। अरे बा, मु तो मुई थाकी पोता की उम्र को हूँ। थी मारे पे झूठो आरोप की तो लगाई रहा कि थारी बेशा वरीगी मारे सोयाबीन में। थाने देखी हुए तो बात करो। थी भी बके बोलो। छोटा सोरा भगवान को रूप है। थाए बोलवा को भान कोनी कट भी। रुक पीरिया रुक, घणो ज्यादा बोली रो तू। थारे बाप के फोन लगावा दे मो, कि एक तो सोरो बेशा वारी रो ने मारती मुंह जबानी कर रियो है। रुक रुक, फोन लगावा दे थारे बाप के। हेलो, हाँ प्रभु, थारा सोरा पीरिया हमजाई ले। एक तो मारा सोयाबीन खवाड़ियो ने ऊपर ती मोती मुंह जबानी करियो यो। कई भी की रो मो यो। बड़ा सोटा यो कायदे हिकाणे, ने पसे बेशा सरावा मोकल। अणा के स्कूल जावा की उम्र है ने जीबान खराब करियो या फोकड़ियो। अणे के के बके बेशा की नगे राखे, ने नी नगे तो करे बांधे। सोरा, ई बेशा खाड़ो था किया थी। थारा भाई जी ने क्यों के था किया वारी आवे तो खाड़ दो ना सोरा बाहरे। निकालो रे बेशा ई। मैं बेशा सराव की उद कोन ने, सोड़ी नी जाया खाली अणा है। सोरा, सराव रे खेत में बेशा। मारे हेड़ो घणो ही रो खेत में। सब हेड़ो खवाड़ दो यो। पसे चार पांच दिन बाद खेत हाकांगा। पर ई बात तो नटी रा माए यहाँ बेशा सरावती ने। ई जो हीरा की दांगी बेशा बाहरे खाड़ दो। बासा, थाए खेत में सरी री के बेशा? मारा दोई तीनी खेत है, अणाम सरा दो बेशा। मारे तो हेड़ो घणो वी रो ने। हऊ सरी री बेशा हऊ ने। सब हेड़ो खाई जागा हऊ रेगा। थाए खेत में थोड़ी सरी कई। सराव दो ना। अणा सोरा सोरी ऊपर मक्या रेगी वी रे जी। थाए खेत में आवे जी बात कर दी तो। जाओ, थाए खेत में जन बोती। नटो मत अणा सोरा सोरी है। ए लाड़ी, ज्यादा तीन पांच मत कर मारती। एक तो मारा सोयाबीन खवाड़ी आई सोरा ने, अणा सोरा और हिंदी करी तू यहाँ बेशा जरा बोले। अणा बेशा है, बाहरे खड़ा तू। थारे खेत को सारो काट के, यहाँ बेशा थोड़ी सरेगा के खेता में। का बासा, काती महीना की टेम पे सोयाबीन काटा या सारो काटा? माका ती सारो नी हदी रो है। सराव तो ना सोरा सोरी है। ने माओ खेत है, मी काटा देगा बेशा सरावा। ठीक होने माए रोकवा वाला। सोरा, टेढ़ो टेढ़ो मत देख, नी तो लाकड़ी ती थारे आंखा घुमाई दूं हां। कंगेट्या री की आंखा को मो देखी रो है। बेशा निकारी। एक तो सोयाबीन खवाड़ दिया मारा ने ऊपर ती मो गुरी रो है। मो खागा कई? ओ बा, थाए खेत में थोड़ी सरे रा कई। जतरा मक्यारी है माके ऊपर वी रा है। थाए घर का सोरा है, रोक जो। दूसरा के ऊपर थोड़ी अधिकार है थाको कई। सरावगा मी तो। बासा, थी जाओ घरे। मने क्यो ना सराव की। ना ना, रोको मत। सरागा ई। सोरा, दो तीन दन ती आओ दी तो सरावा। अरे मारे एक अन्नो ना रोकी ने। मु तो हऊ भले करियो तो के अईं बेशा नी लागाई। अब थारे रावो ने धणो रेगा नी। जदी भी बेशा सरागा, जदी नुकसान वेगा नी। जदी रोक जे तू, पसे ही सोरा माने नीगा थारी। वाह, जई रो मु तो, मारे करनो। सोरा, दो तीन दन ती रोज बेशा ल्याओ, वण के बाद मु लावा नी दूं है। खेत हाकी दा, फिर खेत गुंदा माके, ने फिर खेत पावांगा ने दणो वावांगा ने पसे कदी बेशा नी लावा दूंगा हूँ। ध्यान राख जे ये बात की। ल्याओ चार पांच दन और। हाँ ठीक है, मी तो खाली दो तीन दन ही चरावांगा। हाँ, माकी तो स्कूल लागी गयो, फिर स्कूल रहांगा मी तो आको दन। मी तो नी लावा बेशा। वाह ठीक, सरई लो।